जय राम प्रिंस भैया। जय राम भैया, का हाल है? अरे, हाल तो भैया बढ़िया है। कहाँ जाना तो हमारे भैया कहियाँ? हाँ, का कहा? दिना भर पुनपुनावा करते हैं भैया, कहाँ तो जाबे ना रहते, पढ़े जाबे ना। अब बताओ, ई पढ़ी का है? पुन, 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 उनके संझा सुबह यहै हाल रहत है। अरे भाई, बहुत खराब है। हाँ। अब बताओ तुहीं यार, हम पढ़ लिख के का करबे? अब का करबो पढ़ लिख? शादी बियाह कराइ दीनी। हाँ। अब पढ़ लिख के हम का करबे? करते हो तो उनका आदत है बोले, संझा सुबह बार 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 बार। मैं कहूँ है त का सुनते ही रहत है, बहुत कनवा टूट गई। अरे भैया, अब का बताई, बहुत ज्यादा खराब है, सुनते रहत है, कहूँ ना कहूँ से टपक परी भाई। अरे टपक परिहैं तो का कर, कौन डराइथे उनका? डरावा ना करो, हाँ। बोले तो हूँ बल भर बोलो। चलो घूम घाम आवा जाए का? कहाँ गए? कहाँ ई का करती थी? अरे का करती? भैया जा रहे हैं, हम मिल लिया नहीं हम। तू स्कूल जात रहे हो, पढ़े जात रहे हो, हाँ? का बा भैया, इन्हें तोहार भैया यार दोस्त ने का समझावा तो? हम कुछ ना, हाल चाल होइ पूछ रहे हैं और हम कुछ ना करन, चला जाओ। यह लठिया देखा था, तुमका हम उलट देबे का जान लियो, ज्यादा ऊ बनबो तो नहीं, चुपचाप उठाओ और निकल जाओ अपन बस्ता, स्कूल निकलो। हम समझावै रहन भैया, चला जाओ, होइगा काम धंधा, जाओ पढ़ाओ अपन लिखाओ। कहते कि अब हम पढ़ लिख के का करे, हमार सदिया तो पहिले हाँ, हाँ, अब सदिया खातिर पढ़त रहेव? बहुत जने बियाह ऊपर रहते कि बियाह होइगा, अब का करबे? जब तक बियाह गवन ना होई, तब तक तो पढ़ो लिखो, ओकरे बाद अब कौनो काम ना है। जिंदगी पढ़े लिखे बनी कि तोहरे हियाँ घूमे खेले बनी? हाँ? देखा तो कैसे चोर कर अँखिया पिया लीजिए बेकार, जान लियो यार, तुम। पढ़ लिख के का करबे, बताओ। का होए? का करबे पढ़ लिख के? ऐसे हम तो शादी बियाह हमार कराई दिहो है, हाँ। तो पढ़ लिख के का करबे? तब तईं चोरी चमरई करबे, ना पढ़बे, तब का करबे? तईं धान कुटबे हियाँ दिन रात, घरा मा हियाँ बइठ के हुआँ करबो का आखिर? हम भैया पढ़ लिख ना पइबे, ठीक है? का? पढ़ाई लिखाई, पढ़ाई लिखाई, जवन करेक करौते ही नाहीं हो। ना पढ़बे? हाँ। ना पढ़बे? नहीं। ना पढ़बे? तो यह बँसवा डाय क खड़िया देब तुका चौरहवा पर लइ चला, बीचो बीच गउँवा में ही खड़ियाइबे का जान ले तू, जो को पढ़े ना जो तू, समझो? ये मानत ना है हाली, हाँ भैया, अब का करी हम तमाम नालायक के रहने के करत पढ़त करत हो? ये मरा जाइत है। हमार कौन है? तू पढ़त हो? चार पढ़त हो। लड़कियां हैं भैया, बताओ इनको। उनका बात कौन? उनका कौन? चार लड़के। उनका कौन? उनके धन दौलत है, खेत खरिहान है, तोहरे का है? तू का करबो? तू हउ, बहुत है। हम हैं? हाँ। हाँ, हम तो नौकर होबे करी तोहार। हम नौकर होई ना, चलबे हुआँ दिन रात खाए या हुआँ तुम पकड़ के लीलो गपा गप बइठ के हुआँ गोंडा चौराहे पे यहाँ। धइ के लीलत तो हो, जय जने हो। चुप्पा स्कूलिया चला जा और ना चमड़वा निकोल तोर और भूसा भर देब। समझो? चमड़वा तोहार कितना लाल कर जा रहे बेटा, जान लियो। समझाओ यार, हम कहते जाए ना पइबे। काहे ना जाओ? हाँ। पढ़ो जाओ। पढ़े लिखे भैया जिंदगी बन जाई, पढ़ लियो चार अच्छर। समझावत है। अबहीं पढ़ लेव, बियाह गवन से का होई? मेहरारू तोहार खर्चा दी तुमका? पढ़ लिख लेबो तो कहूँ नौकरी लाग जाई है, और ना पढ़बो लिखबो तब ऐसे यार वार, तू पढ़बो न तो का गाय भैंस चरइबो, ई भैंस चरइबो। इनके ससुरार से भैंस का दइ दीनी है, फूला घूमत है। कहते हैं, "ऊ तो 50,000 रुपये धन दइ दीनी, बेड दीनी हमरे मेहरारू का, टीवी, फ्रिज, कूलर दीनी है।" ऊ कई दिन चली बताओ भैया? कहते हमारे मेहरारू लइके आई है या का कुल, और काम ना करी, और हम पढ़ब लिखब ना, अब हम ऐसे मौज करबे, हाँ, मौज करिहैं। पृथ्वी पे लना वाला लेके भाग जाई ना, उन कहीं। मौज करिहैं का? तू, तोहर हम चमड़ी निकोल लेब ना, चुप्पे तू स्कूल चला जा हुआँ गोंडा। आ, तू बड़बड़ाव गोंडा पता नहीं, निकल जाओ। बस, या का सब बड़बड़ा नहीं। हम ना जाबो कहूँ, बताए दी। ना जाबे? ना जाबे। ना जाबे? हम ना जाबे। ना जाबे, हाँ? ना जाबे। हाँ। हियाँ, इधर आओ। बेईमान के, काहे ना जाबे रे? कौन परेशानी तोका? पैसा हम दी भर बदूल, और खाना त पेट भर भर, थरिया भर भर दाल भात लील लेत हो गटर गटर। तो कहाँ से आवत है? ना जाबो? भैया, हमार घर छोड़ मन नाहीं कहत है जाए क भैया, हम ना जाबे। यह दिया खाओ। बियाह गवन होइगा, घर छोड़ मन नाय कहत है इन को जाए। बियाह करवाए दिहो ना। हाँ। अब घरा ना छोड़। जय घरी नाई भरा, तय घरी मरा जा रहे कि भैया, या, या, भरान दमा। अब कहते हैं पढ़े लिखे ना जाबे। ना पढ़ो, जाओ जोन गुह गोड़े बड़ा है तो तुका, जाओ भीख माँगे यार। हमें का करे? जाए तो घर में बुलाओ तो छुट्टी। जा भाग, भाग बेईमान, भाग, भाग। जा तो भैया यार, तुमका बताई तो एक दिन इन्हें बाई बहाइ देबे का, जान ले। जब से बियाह भवा तब से घरे में घुसा रहत। घरे में घुसा रहत है कि अब, अरे पढ़ लिख लेहें चार अच्छर भैया, पढ़े लिखे रहो तो चार अच्छर कुछ कहूँ लाग जाए काम धाम, हाँ। चार पैसा कमाए लागो। हम तो ई कहिते, सही। हम तो भैया भैया कहिते, ये बड़का ऊ बना घूमत है, पढ़े लिखे ना, जाओ वहाँ मेहरारू दी ही तुमका, वही दिया तू खायो। चलो वहाँ चलिए पढ़िए। कब तक वही मैं डर बताई रही, जब तक बोल मरे रही। अपने आप खानदार हजम मिल गए, हमें क्या?